Tōre eo eṃṃan in ñan adwōj ioon doon ioon mejatoto ṇe ad im kaṃṃoolol Anij kōn iien eṃṃan in. Jebar jitōṃanṃan ñan adwōj ḷaññe adwōj kōṃṃao ippān doon ioon mejatoto in ad. Peḷḷọk in bwebwenato in ej waḷọk ikijjien ejja bwebwenato wōt ilo jinoin an waḷọk kōm Anij ro. Bwe jen lale ta eo ilo kōto eo eṃṃan im waḷọk ikijjien an ḷadik eo ejjerakrōk. Jej itok bwe jen lale ṃōk wāween kōto eo, kōtoon irooj dikdik eo me ear waḷọk im wanlōñtak ilo bukwōn in Wōja ilo Aelōñḷapḷap. Kiiō jej itōn tipdiki wāween kein bwe jen kajjioñ kōmeḷeḷeiki ṃōk ñan raṇ reddik. Ewi wāween tōre an ejjerakrōk eo ak ewi wāween meḷan ejjerakrōk ko. Ilo ejjerakrōk eo an ḷadik eo nejin Lōktañūr ear jerakrōk ilo allōñ in Juḷae. Kōto ṇe me rej ba, kōto dikdik kwōn kabwijerakoj. Ilo an ḷadik eo jerak kōn wa eo an, elukkuun ḷap an aiboojoj im erreo wāween ejjerakrōk eo an. Etan ḷadik eo. Etan ḷadik. Juon in tōre an Juon in iien eṃṃan ñan adwōj kaṃṃoolol adwōj Irooj kōn an peḷḷọk ioon mejatoto program in an jọteen in rainin. Kiiō jenaaj itok bwe jen ṃōk kọkkobaba ippān doon im lale wāween ejjerakrōk ko an baj rūtto ro aer kar etto im wāween meḷan ejjerakrōk ko aer. Kōnke lọjet in ad juon lọjet eo ekanooj ḷap an pen im apañ im ej jab āinwōt lọjet kaṇe wōj an aelōñ kaṇe wōj. Lọjet in an aelōñ kein Ṃajeḷ in ad ej make wōt nana tata jān aolepen laḷ otemjej. Im kōnke ewōr unin. Innām ḷōṃaro etto jet eṃṃaan ro rekōn kanooj in baj kakijoñjoñ er ilo kilen ejjerakrōk ko aer. Im jenaaj ṃōk lale ṃōk wāween ejjerakrōk ko an kar ḷadik eo nejin Lōktañūr ilo tōre eo ear baj kajjioñ in bōk meto tok ṇa imeto. Ekwe ke ḷadik eo ej ñūrḷọk im peḷḷọk iaar in Jebrọ im tōptōpḷọk ñan tọọr eo an iaar in Lọmij. Ekwe ear waḷọk juon kōto eo me ekanooj ḷap an eṃṃan im aiboojoj ñan an armej kalimjek wāween an wa eo ejjerakrōk. Ke ej jerak ḷadik eo im jabdik, jabdik jabwit weḷọk. Kiiō armej renaaj ba eo, ḷadik eo, etan ḷadik eo, ej jab. Jebar jino ke? Bar jino ke, bwe en eṃṃan. Bar juon iien eṃṃan ñan adwōj ioon doon imejatoto in im kaṃṃoolol Anij kōn adwōj lo turin mejān doon. Im inaaj jerkan kōnnaan im bwebwenato kōn bwebwenato eo ear waḷọk lōñtak ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap. Ikijjien lōḷḷap eo me ear lōñ nejin ḷaddik ilo bukwōn in Wōja. Im wa eo inaaj jerkan kōnnaan kake ej wa eo an ḷeo edik tata. Ḷadik in ke ear jerak, ear jerak ilo wāween eo ekanooj ḷap an eṃṃan im ekanooj ḷap an ejjeḷọk an eñtaan. Kōnke kar baj e ḷadik in aenōṃṃan wōt. Im ke ej jerak, ej jerak im wanmetoḷọk ilo tọọr eo an metoḷọk ej lōtlōt kōto eo kōtoon kōn kōto eo eṃṃan tata im etan ḷadik eo nejin lōḷḷap eo, ekwe ej Jebrọ. Kiiō ke ej bwil im jerak im jibadekḷọk ijo ej jibadekḷọk, elōtlōt kōto eo kōtoon ilo an lukkuun eṃṃan. Im ḷōṃaro jet rekanooj ajḷọk kōn aer kar jab pokake ro, ej pokake jineer. Im ej jab wa in wōt inaaj bar jerkan kōnnaan kake, a inaaj bar bwebwenato kōn wa eo me waan Jowaḷọñ, bar juon eṃṃaan eo ear bar tuon kakijoñjoñ e ilo meto in ad ilo aelōñ in Ṃajeḷ ke ej juon meto eo ekanooj ḷap an pen kab nana ṇoon a eju im jed. Aelōñ kein ad ej jab juon aelōñ eo eṃṃan wāween ad ejjerakrōki. Ej jab āinwōt aelōñ in pālle kaṇe. Aelōñ kaṇe ekanooj rọọlḷọk ṇo aer im ej jab pok ṇo aer. Ak eḷaññe aelōñ kein ad jet aelōñ in kọkkure, ekanooj ḷap an pen kilen ejjerakrōki. Kiiō ke Jowaḷọñ ej jerak, ke Jowaḷọñ ej jerak, ej jerak eo ej ruo ej wa eo an. Ej ba, Jowaḷọñ ke im metoon eo aō, ṃaan im ṃōttan eo ej iltak jeje kadudu, jet ro wa jet kōj. Jej kwaḷọk naan kein bwe jen lale joñan eo jemaroñ in tōpare ikijjien ad bōk mour in ejjerakrōk kaṇe ad ilo tōre in ad ejjerakrōk ilo raan kein. Jejeḷā ke ejjerakrōk ko ad etto, rej itōn jakoḷọk im jāmeejḷọk. Ak jej kajjioñ kate kōj bwe jen lukkuun jurake wāween ejjerakrōk ko ad ilo ruru ko ad, bwe men ko rej bōk kōḷood, ejjerbal ko ad ilo ruru ko ad. Innām ebar lōñ jet wa raar bar ejjerakrōk ilo ejja aelōñ in Aelōñḷapḷap wōt. Wa eo an Bōrraan kar juon wa eo me ekar bar waḷọk an kakijoñjoñ ioon kōn wāween meḷan ejjerakrōk ko an. Meñe wa eo ar rup im peḷọk ñan Ed, ak jej jeḷā ke armej ro ie raar jab jako, ak raar bar āinwōt rọọltak. Rọọltak im lo aenōṃṃan eo aer ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap, ilo bukwōn in ejja Wōja wōt. Ke ej to tok likao Ñejir, im ioon jinen irairuk in Wōja, ej lo an jinen jerata. Lukkuun jerata im rej kōjeraṃōle im kọkkure kōn ke ejjeḷọk nejin eṃṃaan, a ej make wōt nejin eṃṃaan. Kōn men in ear jino kōṃṃane ḷōmṇak in tariṇae eo an, ke ej kwi kōn jinen, ekkar ñan ṃantin Ṃajeḷ. Ke ej kwi kōn jinen, ej ba, "Jino jero kabuñpata." A kiiō ej jino kabuñpata eo an. Im tōbtōb niñaḷọk, im kōṃṃan an kein tariṇae im pojak ñan an jino ibeb niñaḷọk. A kiiō ej ba, "Jekjektok kein niñ kein bōk, tipen kenaatto, tiñe deblọk lik, tiñe deblọk iar." Āindeeo wāween aerro tariṇae niñaḷọk, niñaḷọk, ebōk tūb eo im anjọ ioon jitniñeañ in Wōja. Innām ebar lōñ jet wāween kakijoñjoñ ko raar bar waḷọk, ejja ilo aelōñ kaṇe wōt. Jenaaj leḷọk ḷōmṇak ñan bukwōn in Je, iien eo me kijoñ eo ej jerak ilo būkien Aerōk, bwe en ilen lo juon jorrāān eo ej pād ilo lọḷe en rej ba Lọḷeḷapḷap kōtaan aelōñ kein. Ijo men eo ej itok jāne, ej itok jān Lọḷeḷapḷap bwe en kọkkure armej ro imetoon al. Ijoke ḷeo ear jab ebbeer im ear jab ṃōjṇọḷọk kilaan. Ear kanooj kajoñjoñe bwe en lo tōprak in aenōṃṃan eo ilo jorrāān eo rej ioone ilo an ek eo, al eo, kọkkure er. Etan ḷeo Rajubadbad. Ekwe ḷein juon eṃṃaan eo ear dipen jān ek eo. Elōñ eṃṃaan raar kanooj juon im jorrāān jān ek eo, a e ear kate kōn kōṇaan bwe en wōr aenōṃṃan ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap. Im eñeo etōprak, ek eo mej im ilọk im raar uṃwin i aelōñ in Jālwōj. Ekwe jet kein bwebwenato rekadik naaj kōppaḷpaḷ eḷaññe jenaaj lukkuun leḷọk im tilektake ajri raṇe nejid bwe jen meḷeḷe wāween an pen ṃaḷoon aelōñ kein, metoon aelōñ kein, im nana ṇo aer, ak rekanooj in ju ṇo aer im kub lo aer jikin jorrāān wōt. Im wāween dein ad lukkuun bwebwenato bwe jen kōpeḷḷọk ad kōmeḷeḷe raṇe nejid reddik bwe ren jeḷā joñan kein jepād ie kiiō. Im jej eṃṃōṇōṇō kōn iien in bwe jemaroñ in iioon doon ñan adwōj kakkobaba ippān doon ikijjien bwebwenato kein rej waḷọk im alikkar kōn wāween an ḷōṃarein jej waanjoñak kake er ilo tōre in ejjerakrōk. Ekwe ḷōṃaro raar kijoñtata i aelōñ kein, errein eṃōj watōki ilo jabōn kōnnaan kein, ak bwebwenato kein rej waḷọk ilo jọteen in rainin. Ekwe, ij kaṃṃoolol Anij kōn ke jebar maroñ in kōjeṃḷọk iien in adwōj ippān doon im ṃōṇōṇō ippān doon. Koṃ kanooj eṃṃool im iọkwe. Kaṃṃoolol ke jebar iioon doon ilo jọteen in rainin. Im naaj bōkwōj juon bwebwenato ñan ajri raṇe ilo tiuti in. Bwebwenato in ej wanlōñtak ikijjien juon kōrā ear jibadekḷọk mā eo an tiṃoṇ eo bwe en ilen kōṃwije. Kōrā in ke ej ilọk, ej ilọk im lo mā eo ekanooj ḷap an ettā. Im ke ej ettā mā eo, ekanooj ḷap an ṃōṃ kake im kōṇaan ilen kōṃwije. Ak tiṃoṇ eo ej reitok ilo mar eo im kōjjaade kilen an naaj kōṃadṃōde kōrā eo ilo an ilen kọọte mā eo. Kiiō ke kōrā eo ej reilọk im lo mā eo, ej reilọk im lo an kanooj in eṃṃan im kōrbōb im enno ilo an kalimjekḷọk. Kiiō ekanooj itok limoon ñan an ilen jibadekḷọk mā eo in. Ilo ṃōk, jemaroñ ke bwebwenato in ej waḷọk ia in. Jenaaj kaṃṃoolol koṃ ilo jọteen in rainin, ke jewōj bar epaake doon ilo tiuti in, ña im ajri raṇe, ñan aō bōkwōj juon bwebwenato in Lae eo ej waḷọk ñan kōj bwe jen kalimjekḷọk im roñ maat meḷeḷe kōn bwebwenato in Lae in. Bwebwenato in ej waḷọk ikijjien juon kōrā eo ej bar āinwōt kōrā in Lae ñan an ilọk ñan jibadekḷọk mā eo an tiṃoṇ eo in ilen kọọte. Ke kōrā in ej ilọk, tiṃoṇ eo ekanooj ḷap an pojak ñan an kwaḷọk jet wāween ko enaaj kōṃadṃōde kake. Ke kōrā eo ej ilọk, eba, "Ṃaare, enañin bwe jen enno mā eṇ im eṃṃan an ettā. Alikkar ke inaaj ilen kōṃwije." Eṃōj. Eaaj jadikdikḷọk im wanlōñḷọk ilo mā eo, ak tiṃoṇ eo ej kōpāle. Ej ba, "Kiiō ke kōrā eo etallōñḷọk, inaaj ilen jino." Ak eba, "Kōnnini ñe liō ekkar an kij mā eo. Ra eo ṃaanḷọk, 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 liō ṃaanḷọk, ṃaanḷọk, ṃaanḷọk." Ra eo ṃōḷḷọk, ṃōḷḷọk, o buñ lio mej. Ewōtlọk kōrā eo. Ewōtlọk kōrā eo im epedḷọk ṇa ilaḷ. Ak ebuñtok jet wōt dikdik. Buñtok jet wōt dikdik im ḷak ute kōrā eo, ebar ekkaakḷọk būruon im wiaaki menwan. Eṃōj. Ereiḷọk im lale mā eo. Im ḷōmṇak kake innām ebbeer jān mā eo ak ebar rọọl ilo jọteen in raan eo im bar jepḷaak ñan ṃweo iṃōn. Eilọk im ḷōmṇak, Ḷe, ear kōjkan mā eṇ ke ekanooj ennọ, ak āinwōt ij jab maroñ kōttōpare. Jekdọọn ak ilju inaaj bar kajjioñ jibadekḷọk. Eṃōj. Ekiki bajjek, kiki bajjek im ḷak ruj jibboñōn eo, ejab bar jibadekḷọk maañ ko, kab jerbal ko rekkar bwe en jerbali, ak ebar jibadekḷọk mā eo. Ak eṃōj an kar jinen im jemān kalliṃuri ke en kōṃṃane jaki eo an ṃokta jān aerro naaj itōn lo ke etōprak jaki eo. Ak rūtto ro remootḷọk ñan bar jet āne ko rettoḷọk jān ijo me ledik eo ear pād ie. Ebar ilọk ilo jibboñōn raan eo juon. Eḷak ilọk mā eo ej kab baj ṃōj an tiṃoṇ eo kōttāikḷọk, kōttāikḷọk, kōttāikḷọk im ḷak lukkuun baj āt eo ekanooj ḷap an ḷoḷaḷ ijo ra eo ej pād ie. Eḷak jādeḷọk ledik eo eba, Mā eo ṇe ḷōṃa ej kab baj kaloḷọk jān etto im ennọ im āinwōt an baj ennọ mā in Lae im ennọ tata mā in rej ba ñorñor eṇ. Ñorñor eṇ, ñorñor in Lae eṇ. Eṃōj. Etōptōpḷọk im jibwe kein kōṃ eo, eleḷọk kein kōṃ eo im itōn kiittok raan mā eo. Ej leḷọk mā eo ak kiiō tiṃoṇ eo ej kaddekḷọk mā eo im kaaetok ṃaanḷọk ak ebar kọọl lijjoon eo. Kinniñniñ ñe lio ekkar an kij mā eo. Ra eo ṃōḷḷọk, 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 o, lio ṃōḷḷọk, ṃōḷḷọk, o, ra eo ṃōḷḷọk, ṃōḷḷọk, o, lio ṃōḷḷọk, o, buñ lio mej. Ebar wōtlọk lio jān ṃaan raan mā eo im peppakḷọk ilaḷ. Im mej lio. Ej mej ak tiṃoṇ eo ej ettōñ kake im kajjirere kake im ba, Lio ebwebwe wōt. Ej jab baj lale ke jerbal eṇ an eṃṃaan. Ak ej ḷōmṇak enaaj tōpar ke ej jijo ej ṃool kar jekkar. Ak ebar buñtok wōt dikdik ko im ḷak ute mejān ledik eo. Emour. Emour im wōnarḷọk. Wōnarḷọk, wōnarḷọk im ḷak eoḷapānḷọk ar kiiō, ej jino ememej maañ ko an. Eṃōj, etōbwitok maañ ko an im kuulpari im wōnarḷọk kake. Wōnarḷọk ak kiiō epaak an itok rọọltok jinen im jemān. Jibboñōn eo, iien eo enaaj lukkuun jorrāān eo jibboñōn eo. Jibboñōn eo ebar joḷọk maañ ko ak etōptōpḷọk. Ak tiṃoṇ eo eba, Annen in inaaj ṃan kōrā eṇ ñan mej bwe eḷaññe eitok jinen im jemān, inaaj kañ erro. Eṃōj. Kōrā eo eḷak bar oṇoḷọk, mā eo ej kab baj etto ṃōttan jidik emmed. Ij ilān tallōñ jekdọọn ta, jekdọọn ñe ijorrāān ak ij ilān tallōñ. Tōptōp im kālōñḷọk raan ra eo im leṃaanḷọk kein kōṃ eo. Ej leṃaanḷọk ak tiṃoṇ eo ej, Kinniñniñ ñe lio ekkar an kij mā eo. Ra eo ṃōḷḷọk, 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 o, lio ṃōḷḷọk, ṃōḷḷọk, o, ra eo ṃōḷḷọk, ṃōḷḷọk, o, buñ lio mej. Eḷak wōtlọk lio elukkuun mej. Innām ajri raṇ, jen ṃōk baj kanooj koḷmānḷọkjeṇ ṃōk ikijjien bwebwenato in. Ekkar ke bwe ledik eo en kar ilān tallōñ? Ke jerbal eo ejjab an. Im eñeo ear jerata kake. Ak eḷak rọọltok jinen im jemān im potok ilo jọteen eo, ekwe tiṃoṇ eo enaaj kañ jinen im jemān. Im erjeel jiṃor jerata. Im luuj jān kōttōpar eo. Ak eanjọ tiṃoṇ eo kōn ḷōmṇak eo an. Im erjeel jiṃor jerata. Im ejjeḷọk aenōṃṃan. Kōnke ledik eo ñe ear bar tōmak wōt im jab waḷọkḷọk, iien eo ānen tiṃoṇ eo, tiṃoṇ eo eban kar jeḷā im meḷeḷe ke juon eo bar wāween. Ak kōnke ear ilọk im ikūr neen im kain ṇe pā arōkrōk, ej ṃōj aer ne toḷoḷ, ej ṃōj aer pā nabnab, im jet kain ṃanit ko me ej men in kọkkure kōj. Eḷaptata ajri jiddik ro. Im eñin jeṃḷọkin bwebwenato in ilo Lae, ejjeḷọk aenōṃṃan ñan aolepen rūtto ro, kab ajri eo nejierro. Erjeel ejjeḷọk men eṇ etōprak. Ak jerata ḷapḷap. Ekwe, kaṃṃoolol koṃ ajri raṇ kōn bwebwenato jidikdik in. Ej wanlōñwōj ilo waanjoñak bwe en bar men in ami ḷōmṇak kab eddek kake ilo ṃanit ko ad. Koṃ kanooj eṃṃool.